دا ٹائم ننا نیام اٹی اسہ بے اتفاقی اس بسک۔ روڈ دا سائیڈ ہم دکاندار نا جائیداد آک ہننگ اٹو، اے سائیڈ ہم دکاندار نا جائیداد ہننگ اٹو۔ نن کہ کل تاجر اسٹ ءُ۔ گورنمنٹ تو ہندن خواچوک، گورنمنٹ اگر ننے سرکار تینا ڈغار نا بدلہ ٹی، ننا ڈغار نا بدلہ ٹی او تینا ڈغار ءِ ایتک، ریڈیو اسٹیشن موسیٰ کالونی نا مون آ دکان تے ایتے۔ ہمارو نما چینل نا شکریہ ننا ادا کیرہ کہ نم بریرے تینا قیمتی آ وخت آتے کشیرے اور نن تو ننا روڈ نا ایلو حوالہ ٹی یکجہتی آواز تینا ہرفیرے۔ یار، ہراکہ روڈ انا کٹنگ نا حوالہ ٹی ہیت آک یا دا سائیڈ یا اے سائیڈ تا ہندن ہیت آک۔ ای تو سمجھپرہ روڈ دا سائیڈ ہم دکاندار نا جائیداد آک ہننگ اٹو، اے سائیڈ ہم دکاندار نا جائیداد ہننگ اٹو۔ دا ٹائم ننا نیام اٹی اسہ بے اتفاقی اس بسک۔ اے پاننگ اٹی کہ بھئی اے سائیڈ گراہنگک، دا سائیڈ آن ہم بفن، اے پائے دا سائیڈ آن گراہنگک، دا سائیڈ آن ہم بفن۔ تقریباً دا نیام اٹی 19 دے مسک، 19 بلکہ 20 دے مسک۔ 20 دے نا اندر اندر اٹی نن مختلف جاگہ غاتے آ پریس کانفرنس آتے ہم کرین، مظاہرہ غاتے ہم کرین اور احتجاج ہم کرین۔ تو ہمے دے دارالعلوم الخدوس چنکو گھنٹہ یک و نیم سے نا کچ آ روڈ ہم بلاک مس داڑکہ۔ تو تمام ایم پی اے، وزیر آک ننا ایلو یکجہتی نا کیمپ آ بسر اور ننا دھرنا غا بسر، ننا مظاہرہ غاتیا بسر۔ تو لہٰذا نن ہندا اتفاق ءِ باید ختم کپنہ، ہراکہ ننا مختلف بندغ آکو، چا دا سائیڈ آ ننا 500، آدھا کلو میٹر یا کلو میٹر سے نا کچ ءِ نقشہ بند دا مسنے یا ہی مسنے۔ دا کنا سروے اسکان ہرا روڈ کہ ہننگ اٹی ءِ، تو اسہ سائیڈ ہننگ اٹی ءِ۔ دانا جتا و ایشو اس انتئے مسک، اونا بارے ٹی نن بالکل ہیت ہم کننگ کپنہ۔ سرکار نا کاریم اسے۔ نن کہ کل تاجر اسٹ ءُ، چا دا سائیڈ مرے، چا اے سائیڈ مرے۔ لہٰذا ہرا تاجر آتے کہ زیادہ دکھ مرے تو نن اوفتتون سلوک ان، شانہ بہ شانہ، ہراکہ ننا مرکزی انجمن تاجران ءِ، ولدا انجمن تاجران دکانداران، ولدا ہڑتوموک دا تجزیہ اسہ پلیٹ فارم سے نا زی آ یکجہتی مسک۔ تو نن دانا اسہ پلیٹ فارم آ آواز ہرفینہ۔ حقیقت آن گورنمنٹ تو ہندن خواچوک گورنمنٹ اسے ہراکہ وزیر اعلیٰ ءِ۔ 12 دے تمام ہراکہ ماسٹر آک اسرہ، ڈاکٹر آک اسرہ، ملازم آک اسرہ، دا کل دھرنا تسک، دھرنا غان باوجود ہم ولدا چیف جسٹس صاحب بسک، اسہ کمیٹی جوڑ کریک تہ اونا اسہ ترتیب اسے ٹی اوفتا ٹپ آتے اسہ ملم اس تخک۔ ننا ہراکہ اتحاد و اتفاق مرے، ہراکہ نن اسٹ ایلو ءِ دو ایتنہ، تو انشاءاللہ امید ارے کہ ننے گڑاس آن گڑاس ملیک۔ ارٹمیکو ہراکہ او پائک بھئی دا سائیڈ اے سائیڈ، نن ہڑتوم سائیڈ آتے کہ اسہ آواز اس جوان ہرفینن، ارا مطالبہ ءِ نن تخانن، بلکہ ارا مطالبہ ءِ نن اسٹ ہم کننگ کینہ۔ اگر ننے سرکار تینا ڈغار نا بدلہ ٹی، ننا ڈغار نا بدلہ ٹی او تینا ڈغار ءِ ایتک، اونا دا ٹائم ریڈیو اسٹیشن مسک، پی ٹی سی نا مون مسک، اور زراعت مسک، ایل آر بی ٹی نا مون مسک، ولدا کاسہ سروے اسکان مکمل سرکاری ڈغاکو۔ ای تو بھاز خوبصورت سمجھوہ کہ دا گڑاتے بازار جوڑ مرے۔ سریاب روڈ ہراکہ داسہ ویران انگا علاقہ غاکو، ریڈیو اسٹیشن آن دا 30 سال اسکان ای خننگ اٹی اٹ۔ نہ اوٹی اسہ آبادی اسے، نہ اوٹی دن ترقیاتی و کاریم اس مسک۔ لہٰذا اگر ننا انجمن تاجران ہندا ریڈیو اسٹیشن موسیٰ کالونی نا مون آ دکان تے ایتے، اسہ پلازہ غاتا حساب اٹی اور دکان تا حساب اٹی، بے شک ہرا دکان، ہرا کرایہ دار آک کہ ننا دا ٹائم آ بے روزگار مننگ اٹی او، تو اسہ ارا غان ای مون آ ایلو تیٹی ہم پارینٹ کہ اسہ دکان نا وجہ غان مسہ ارا برباد مننگ۔ ہزار دکان کو، ہزار دکان نا وجہ 3000 ارا بے روزگار مریرہ۔ تو دا ننکہ بھاز افسوز نا ہیت اسے، تاکہ ننا وزیر اعلیٰ کیک یا چیف سیکرٹری کیک یا ڈی سی کیک، حالانکہ ڈی سی صاحب ءِ مست آن ہم دا ترقیاتی کاریم آتے بھاز دلچسپی ئسکہ کہ بازار آک خوبصورت مریر، شار آک خوبصورت مریر، جاگہ غاک خوبصورت مریر، جوان ترقیاتی کاریم مریر۔ سما اف کہ داسہ اونا انت مجبوری ءِ کہ ڈی سی صاحب اور کمشنر صاحب دانا زی آ ہچو دلچسپی ہلپک۔ حالانکہ نن احتجاج ہم کرین، پریس کانفرنس ہم کرین، بذریعہ ہر طریقہ ٹی اونا نوٹس اٹ نن ایسونن۔ ہندن افک کہ او پیشن نا بروکو بندغ اسے، ہندا علاقہ نا بندغ اسے، ہر جاگہ اور ہر ترتیب ءِ چاہک۔ تو لہٰذا ہرا کہ 690 روپے تخانے، نن 30,000 تخان، 30,000 تف ننے، 690 نا بجائے ننے ڈغار ایتے، نن تان کان تینا دکان تے ہموڑے ایڈجسٹ کینہ اور نن تینا برسر روزگار مرینہ۔ ننا ہرا کہ 30 سال، 40 سال نا غریب عوام اسرہ، دا ٹائم اسکان اسہ دکان اس کس جوڑ کرے، کس ایلٹ جوڑ کرے، کس جائیداد جوڑ کرے، کس پلازہ جوڑ کرے، کس دکان جوڑ کرے، کس پمپ اس جوڑ کرے، دادے کل او کرے، نا مش تون اوار کرے۔ اسہ دے اس خالی سینئر ایم پی آر آ ننے خواہفے، او پارے کہ نن کمیٹی جوڑ کینہ، کمیٹی ٹی کرے نصر اللہ وزیر، احمد نواز ءِ، ملک نصیر ءِ، نن داتے کرینہ اسہ کمیٹی نا شکل، ولا نم کرائی کینہ ہمے کیمپ آتیا۔ تو داسکان ننے کس بتائی۔ تین پتین ہرا کہ ننا ٹرانسپورٹ ءِ اور مزدا یونین ءِ، انجمن تاجران، مرکزی انجمن تاجران، دکانداران اور مختلف دافتے ٹی پین یونین آک، وکیل آک ہم دا ٹائم نن تون اوارو، ڈاکٹر آک ہم نن تون اوارو۔ تو نن تینا اسہ لائحہ عمل اس طے کینہ۔ انشاءاللہ امید ارے، امید ارے کہ نن